Farm te jai kena, bishi din piche te jai ase, kile mane ajikali toh pani pura season howa para grass khan bi phat phat lamba hoi jai, etu karne aji toh ahi kena moikhan aha jua kura laga rasta etu ekta side toh, upor side toh kati kena khotom hoishe. Aru bi niche side baki kena ase bishi bhal para. Number katishile sob eman bhal para muri jaise aro olop piche te etu niche phale etia moi dikhai kena bera etu jaga khan katibole ase. Ajikali toh kam kurile tak bi khabole napai aro kam bi kura nai koile toh ki khai kena, sob laga khabole te pet ase. Etu para time time te bhook lagia time te bhat hoile bi, cha hoile bi, pani sani hoile bi, ki ki hoile bi manga nishina, moikhan demand kura nishina khai kena thake. Ajikali la dunia toh sob para jani ase, bishi dunia advance hoi jaise. Kam kurile tak bi khabole napare. Aro moi laga big brother yate khara kuri kena ase. Moi jun ahi kena aji bi. Aro etia nishina olop 5 to 10 minute ago moikhan la neighboring bosti Tamlo town laga moikhan bosti manu ekjon, ghor manu ahi kena tai bi farm te etia nishina 10, 20 minute nishina jaise tai aha piche te. Thik tai khan la kheti bi, moikhan la farm bi, tai khan la farm bi highway te ase dei. Etu toh Tamlo town ja laga rasta ase. Aro etu toh ephale eneka kori ase koile etu toh Kangzing Merangkung jai ja laga rasta niche phale toh hobo koina etu rasta khan bi dikhai di ase. Eman dunia sansar, eman sundur dunia te Ishwar para apni aro moi bonai kena rakha toh Bible te bi work and eat na. Work and eat, kam nokurile toh khabole naparibo, kam kuri kena mota manu ekta toh sweat kuri kena khabole toh paribo koa nishina moikhan sob nijor laga pet palibo nimite, nijor laga life survive kuribo nimite thik thak kam kuribo lage koi kena kiman jon alsi manu ase etu khan ke especially etu kam toh moikhan la fashion, kam toh moikhan la lifestyle nishina bhabi kena thik moikhan sob bi kam kuribo dei koi kena etu bi janai di ase. Aro aji laga issue toh etu ase bhujia, moi bishi khushi pai ena la bhujia, Bikaneri bhujia along with Sting, aro moi la favorite Sting aro bhujia. Etu duita etia cha khabole time bi hwa nai, cha bi loi ja nai by the way. Etu juice, Sting juice aro bhujia and then etu pani tinta, aji karne toh etu tinta loi jai kena etu para ghor bi osor, bosti bi osor howa para etu tinta khai kena jai jabo koina etu bi janai di ase. Olop piche te baki na thaka toh katibo, moikhan la farm toh thik highway niche te ase. Bishi bhag manu ahi kena etu farm laga bamboo free para nohoile bi kini kena loi jai, ekta piece te 30, 40 ena bika thake. Manu 10 jon nishina para kini kena ase but still etia bi bishi olai ase notun notun hoi kena time time te, etu karne jai kena katibole olai. Moikhan najale manu khan chor kuri lobo, etu karne enika moikhan katile malik toh ase koina alak manu khan bi janibo koina etu bi janai di ase dei.